Приветствовать вас на творческой акции «Войналӧн говк. Эхо войны», посвященной великому празднику, который отмечают в нашей стране, — Дню Победы. Таво участвуйтісӧ краевӧй акцияын 500-ся унажык челядь. Округлӧн школаэзісь велӧтчиссез ӧксисӧ «Войналӧн говк» нима итоговӧй мероприятие вылын. Программа челядь понда лӧсьӧтісӧ быдсяма. Этнокультурнӧй центрын уджалісӧ сразу квать площадка. Панталіс участниккезӧс художественнӧй фотографиялӧн выставка. Сідзжӧ война тема вылӧ уна рисуйтӧм да гижӧм уджжез. В преддверии акции творческой «Эхо войны» были объявлены конкурсы детских работ, дистанционные и очные конкурсы, конкурс рисунков и аппликаций для детских садов. Затем проходил конкурс рассказов и семейных историй для более старших классов и конкурс видеооткрыток. И сегодня мы подводим итоги для того, чтобы больше людей увидело и еще раз прикоснулись к победе. Мы пригласили сегодня детей, чтобы они поучаствовали на наших площадках. Но я думаю, что вот такие интерактивные площадки, они еще ближе к военной истории, так скажем. История, кӧда йылісь баитісӧ, тыдаліс быд торын. Кытшӧм лёкӧсь вӧлісӧ войналӧн луннэз, кыдз шедіс победа, и шуда лунлісь гажсӧ туйис казявны сразу, кыдз видзӧтан фотографияэз да картинаэз вылӧ. Этнӧ рисуноккесӧ челядь рисуйтісӧ асьныс. И неылын бытшӧм выставкасянь оссис быльнӧй фотосалон. Одзланься история туйис гижны виль фотография сьӧрті, фотографируйтчисӧ асьныс челядь. Татӧн жӧ быдӧнныс понда пуисӧ солдатскӧй каша. И эта чӧскыт площадка вылын тӧдмалісӧ юржугданнэз. «Войналӧн говк» нима итоговӧй ӧксьӧм лоис лунӧн, кӧр быдӧнныс касьтылісӧ ассиныс ветераннэзӧс. Лун, кытӧн вспоминайта про дедо йылісь, кӧда участвуйтіс войнаын и локтіс Берлинӧдз сержантӧн, звание сержантӧн, и локтіс гортӧ. Кыдз шуисӧ дедтӧ? Менам дедӧс шуисӧ Щуков Пётр Степанович. Менам двоюроднӧй вон и ачым ми гижим сылӧ письмоэз, не письмоэз, а гижим сылӧ газета «Кама кытшын». Мукӧдыс гижисӧ да лӧсьӧтісӧ ветераннэз понда открыткаэз. Кинозалын челядьлӧ мыччалісӧ конкурснӧй видеоуджжез. Ордчӧн донтісӧ медбур видеороликкез. «Прикоснись к победе» нима площадка вылын велӧтчиссез тӧдсасисӧ вермиссезкӧт. Василий Надымов мыччалӧ челядьлӧ богатӧй архивнӧй материаллэз. Тӧдсӧтіс округись разведчиккезкӧт, лётчиккезкӧт и войналӧн мӧдік участниккезкӧт. Программа лӧсьӧтӧм ӧддьӧн интереснӧй. Челядьлӧ ӧддьӧн гленитчӧ, и нія с удовольствием ветлӧтӧны станция сьӧрті. Ми нійӧ, конечно, касьтылам, донтам. Творческӧй акция коста уджалісӧ мастер-классэз. Учӧт и ыджыт классэзісь велӧтчиссез мастеритісӧ Победа лунлісь да мирлісь символ. Голубь мира — это символ победы, символ мира. Сьӧлӧмсянь керӧм дудіэз ӧтлаын шаррезкӧт учӧт киоккез, бура веритісь челядёк лэдзисӧ енӧжӧ. Великӧй Отечественнӧй войнаын вермӧмлӧ козьналӧм акция помасис литературно-музыкальнӧй программаӧн «Кӧр муніс война». Ирина Батуева, Евгений Пикулев, «Вести», Кудымкар.